Ne'e mak ohin ha'u dehan. Oinsá ita sorumutu ida. Presiza ita tau povu sira mutu iha fatin ida, Avó Nana ba klarifika loloos, para bele husu sira ne'e katak fatin ne'e muda imi. Fatin ne'e ami tau imi mane, bisi mane sam kampa tau ne'e. Estadu atu presiza atu ajuda imi mak ida-ne'e. Para povu ne'e labele laran moras. Sira labele fuan moras. Selae dehan, oh, governu ne'e la di'ak, la di'ak. Tanba la iha planu. Saida mak atu halo, mas la hatete. Entaun povu ne'e katak se ami sai husi ne'e, hodi halo saida? Ida-ne'e mak presiza lideransa ne'e. Ba para atu bele sorumutu ida ho sira para bele fó hanoin katak ami sobu fatin ne'e, mas ami atu halo buat ida-ne'e. Para sira bele hatene, oh, buat di'ak mak ida-ne'e. Tanba ita preparasaun ne'e ho di'ak ba aban-bainrua. Se ita ba duni ne'e tes ne'e, ha'u sente katak sira. Mas la iha buat ida, ba ha'u, ha'u agradese ba governu ida-ne'e, ne'e hanoin ne'ebé di'ak. Sala ne'e la'ós Avó Nana, mas sala tanba povu fó fiar ba Avó Nana. Povu vota tiha mak Avó Nana halo. Sala povu ne'e la'ós Avó Nana. Ha'u la fó sala ba Tito Avó Nana. Tanba povu mak fó fiar. Se ita vota tiha, ita vota tiha Avó Nana. Se vota tiha, agora Avó Nana só imi, dehan sé mak sala. Imi mak sala. Ba ha'u, ami ne'e, ami opozisaun ne'e, ami santai de'it. Maibé, iha ami-nia fuan hakarak halo di'ak ba nasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami hanoin. Ita-nia mensajen ba ita-nia komunidade sira, liuliu sira ne'ebé mak hetan afetadu husi despeju administrativu mak ita-nia governu halo ba ita-nia komunidade sira. Ita-nia mensajen ba sira. Ha'u-nia mensajen mak ne'e, fiar metin katak mezmu iha governu ida halo hanesan ne'e, mas nia hanoin di'ak. Nia atu halo buat di'ak ida ba nasaun ne'e. Ida-ne'e esperansa boot ba ita hotu-hotu. Mas keta haluha. Loron ida, KHUNTO sei la haluha buat ne'ebé maka imi hasoru. Ami sei ajuda imi. Fiar metin katak loron ida, hanesan ko'alia daudaun, loron ida, governu ida mai, sei hanoin nafatin durante buat ne'ebé maka imi hasoru. Governu ne'e mak ida-ne'e, ha'u sente katak buat hotu liu husi prosesu. Se labele halo mós, labele loos milagre de'it, ratu mutu de'it, loos ka lae? Portantu, tenke iha orsamentu, ami vita orsamentu sufisiente para atu bele halo dezenvolvimentu, tanba kuandu orsamentu ida ne'ebé boot tebes. Mas fila fali ba ministériu ida-idak nian oinsá sira atu implementa ba sira-nia hadi'a. Ita tau orsamentu boboot la halo buat ida ba sabraut tun sa'e, osan ne'e loron ne'e fila fali ba kofre estadu nian. Entaun dezenvolvimentu la la'o. Sei halo osan, ha'u sente planu di'ak governu sei halo iha loron ida. Ba ha'u mak ida-ne'e, povu ne'e ita-nian. Se muda sira karik ho negru ba ho hamnasa, labele lori forsa polísia para hata'uk sira, ladún di'ak. Ne'e ema ne'e, ne'e ita-nia ema, povu ne'e rona ita, povu ne'e fiar ita. Ida rua ba hamriik mós loos ona. Sira sei la atu hasoru governu ida. Governu ne'e ita hotu-hotu nian. Tanba ne'e estadu ne'ebé sira mós sei hanoin, ha'u sente katak povu sira ne'ebé mak ita ba sobu ne'e mós, sira ne'e mós la'ós ema beik. Sira ne'e iha fuan. Só ke tanba la besik ne'e maka dala ruma sira hakilar ida-ne'e. Say something, say something. Ai! Iha hanoin hanesan ema umanu ida, situasaun ida hanesan ne'e, ami prontu sees husi fatin ne'e, maibé bele karik señór SEATOU iha hanoin, boot sira iha hanoin, tunda netik fulan ida ka fulan rua, tempu bailoron, prontu sai. Depois antes ne'e ami halo enkontru ida. Ami halo enkontru ida ho señór SEATOU, iha Ponte CPLP nia okos. Nia rasik promesa ne'ebá. Enkontru ne'e hotu, ekipe ida sei tun halo tau be sinais ruma iha imi-nia uma. Depois tuir fali ekipe ida sei mai tan, hodi tau, hodi sukat imi-nia uma. Realidade sira mai ida ekipe kedua mai ne'e, sira tau letra D, sukat hotu uma tau letra D. Depois, sedentan ida-ne'e hotu, sei haruka ami ba loke ami-nia bankária. Bainhira bankária iha ona, sei hetan karta notifikasaun. Notifikasaun iha liman, sei fó tan tempu 15 dias. Para hodi, 30 dias hodi halot sasán. Agora mosu mai, Buat promesa ne'e la akontese. La akontese. La, la realidade. Agora mai dadeer-saan avizu dehan sai, sai, sai husi ne'e. Sira ne'ebé mak kuandu la koopera, la rona, ulun toos, ne'e ó-nia problema. Eh, koitadu. Situasaun ida agora liu tiha 99. Ya. Agora udan tanan, agora kalan balu mai toba de'it mahe be. Dos toba iha ne'e, ne'e realidade. Ne'e toba iha aspal laran. Agora sei manas arbiru, sasán sira agora hara Lekar hanesan ne'e, han laiha. Estadu duni ami dehan imi fila ba, ami dehan laiha para atu kontra hasoru Estadu. Ami mós hakarak katak ida-ne'e atu sidade mós hanesan nasaun seluk. Mas konsidera netik ami hanesan ema ida hotu, hanesan señór karik ha. Ha'u ema Karawatan. Ha'u motorista. Karawatan jadi motorista. Kayak kareta, bukan motor. Oke, ita-boot Karawatan ne'e, ita ne'e, sama ne'e Karawatan. Kebetulan ha'u deputadu ita-boot. Kan, ya? Kuandu ita-boot sira, governu atu halo planu hasai ema ne'e, ordenamentu territóriu ne'e, ordenamentu ne'e tenke ordena didi'ak ho planu. Ordenamentu ho planu. Halo se ita-boot sala la. Governu dehan ordenamentu ne'e, ne'e ordena territóriu ne'e, ordena fatin, ne'e tau ema fatin. Atu dudu ema karik, dudu ema uma karik, la'ós ita-nia área. Ita dehan solidariedade, obras públikas, imi prepara. Tanba uma ne'e ha'u dudu tiha ona, imi tau prokura uma halo sama skon, imi mahon dulu ba sira. Ministériu Justisa, Diresaun Terra Propriedade, buka fatin, se Estadu nia rai ne'e, ba tau Estadu nia rai, para bele sira. Jadi Ministériu ida Diresaun Terra Propriedade, Ministériu Justisa, tenke prepara. Edukasaun, dudu labarik sira-ne'e sai fatin ona, tau sira ba eskola, buka fatin. Ministériu Edukasaun tenke prepara. Tanba labarik sira-ne'e tenke ba. Saúde, ke buat ruma karik tenke labele. Ne'e la dudu ya. Ne'e halo mai ha'u deputadu, halo mai Estadu ne'e. Entaun ne'e ita-boot nia área lae, ne'e Ministériu Saúde, tenke buka. Agora ida-ne'e, ida-ne'e mak la la'o. Entaun ita-boot sira komu, sira selu de'it no nogre. Agora, ha'u ema atu hamlaha karik. Sudah, ema kalan, ha, sai labarik. Ohin ne'e, ita sira ema balu, labarik sira atu han, imi pan ekipa han. Labarik sira hamlaha. Ui, porke ha'u ho ita-boot, ita-boot iha povu nian.